ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓢꓯꓼ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓟꓴ ꓔꓱꓹ ꓫꓵ ꓢꓯꓼ ꓟꓴ ꓢꓯꓼ ꓙꓰ ꓢꓯꓼ ꓙꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓐꓶꓽ ꓢꓯꓼ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓮ ꓔꓲ ꓒꓶꓽ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓥ ꓪ꓿ ꓢꓯꓼ ꓐꓶꓽ ꓢꓯꓼ ꓔꓯ ꓢꓳ ꓣꓴˍ ꓟ ꓟꓴ ꓐꓹ ꓢꓯꓼ ꓐꓶꓽ ꓢꓯꓼ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓚꓳ ꓥꓪꓽ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓓ ꓥꓪꓽ ꓕꓲ ꓚꓳ ꓟ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓓꓴ ꓪ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓗꓹ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓗꓹ ꓗꓷ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓢꓲ ꓥ ꓟꓳ ꓥꓪꓽ ꓕꓲ ꓚꓳ ꓪ ꓔꓯ ꓒꓶꓻ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓠꓴ ꓟ ꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓥ ꓟ ꓥ꓿ ꓥꓪꓽ ꓕꓲ ꓚꓳ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓐꓲ ꓙꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓐꓲˍ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓒꓴ ꓕꓲ ꓞꓳꓹ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔ ꓥꓪꓽ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓥꓪꓽ ꓢꓯꓼ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓥ ꓟ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓡꓲ ꓥꓪ ꓥꓪ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓐꓲ ꓙꓲꓽ ꓙꓳ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓲ ꓙꓲꓽ ꓙꓳ ꓪ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓥꓳ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓐꓲˍ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓔ ꓥꓪ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓥꓪ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓮ ꓔꓲ ꓟꓴ ꓖꓰ ꓠꓴ ꓐꓲ ꓙꓲꓽ ꓙꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓥ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓢꓯꓼ ꓐꓶꓽ ꓢꓯꓼ ꓐꓯ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓑ ꓢꓯꓼ ꓐꓶꓽ ꓟꓴ ꓢꓯꓼ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓐꓲ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓢꓯꓼ ꓐꓶꓽ ꓟꓴ ꓢꓯꓼ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓫꓸ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓢꓷꓸ ꓓꓰ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓖꓴ ꓦ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓱ ꓫꓴ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓲ ꓢꓯꓼ ꓐꓶꓽ ꓟꓴ ꓢꓯꓼ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓷꓸ ꓓꓰ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓣꓳ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓔ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓒ ꓢꓯꓼ ꓐꓶꓽ ꓙꓰ ꓢꓯꓼ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓩꓴ ꓡꓯꓼ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓩꓴ ꓡꓯꓼ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓧꓪ ꓒꓴ ꓥꓪ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓐꓲ ꓮ ꓔꓯ ꓟ ꓥ ꓐꓲ ꓬꓲ ꓤ ꓤ ꓬꓲ ꓢꓷꓸ ꓓꓰ ꓓꓴ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓔꓲ ꓟ ꓥꓳ ꓟ ꓥ꓿ ꓐꓲ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓟꓶ ꓬꓲ ꓞꓳ ꓒ ꓙꓳ ꓥ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓤ ꓟ ꓥ꓿ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓢꓯꓼ ꓚꓳ ꓟ ꓓꓯꓽ ꓢ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓔꓶ ꓥ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓩꓴ ꓡꓯꓼ ꓮ ꓔꓲ ꓙꓰ ꓢꓯꓼ ꓩꓴ ꓡꓯꓼ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓙꓰ ꓢꓯꓼ ꓢꓯꓼ ꓐꓶꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓱ ꓫꓴ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓓꓽ ꓟꓶ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓐꓶꓽ ꓞꓳ ꓥꓪꓽ ꓚꓳꓹ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓐꓶꓽ ꓚꓳꓹ ꓟ ꓥꓪꓽ ꓚꓳꓹ ꓙꓳˍ ꓥ ꓙꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓞꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓐꓯ ꓡꓯ ꓕꓱ ꓢꓯꓼ ꓐꓶꓽ ꓚꓳꓹ ꓟ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓔꓲ ꓚꓳꓹ꓾ ꓠꓬꓲ ꓚꓳꓹ꓾ ꓢ ꓚꓳꓹ꓾ ꓡꓲ ꓚꓳꓹ꓾ ꓥꓪꓽ ꓚꓳꓹ ꓕꓱ ꓟꓬ ꓚꓳꓹ ꓥꓳ ꓙꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓟꓽ ꓥ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓪ ꓙꓳ ꓬꓲ ꓓ ꓮ ꓲ ꓳ ꓪꓴ ꓵ ꓕꓱ ꓟꓬ ꓚꓳꓹ ꓥꓳ ꓟ ꓔꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓫꓵ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓗꓴꓸ ꓗꓴꓸ ꓟ ꓥ꓿ ꓐꓹ ꓐ ꓒ ꓢꓳ ꓤ ꓵ ꓐꓯ ꓢꓴ ꓖꓶ ꓠꓬꓲ ꓥ꓿ ꓗ ꓐꓯ ꓔ ꓔꓲ ꓟ ꓠꓯ ꓵ ꓟ ꓥ ꓟ ꓥ꓿ ꓕꓳ ꓵ ꓐꓯ ꓔ ꓕꓳ ꓵ ꓐꓯ ꓔ ꓕꓲ ꓞꓳ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓗ ꓐꓯ ꓔ ꓵ ꓢꓲ ꓥ ꓟ ꓥ꓿ ꓵ ꓵ ꓟ ꓠꓯ ꓣꓱꓽ ꓫꓴ ꓔꓲ ꓙꓳ ꓥ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓥ ꓟ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓞꓳ ꓟ ꓕꓲ ꓛꓳ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓞ ꓵ ꓗ ꓣꓱꓽ ꓫꓴ ꓥ꓿ ꓪ ꓐꓯ ꓔ ꓠꓯ ꓵ ꓵ ꓐꓯ ꓟ ꓥ꓿ ꓮ ꓲ ꓳ ꓪꓴ ꓵ ꓥ ꓪ ꓢꓯꓼ ꓐꓶ ꓞꓳ ꓠꓯ ꓔꓲ ꓥꓪ ꓞꓳ ꓟ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓮ ꓓꓽ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓚ ꓐꓯ ꓥꓳ ꓟ ꓥ꓿ ꓢꓯꓼ ꓐꓶ ꓞꓳ ꓬꓲ ꓙꓳ ꓖꓴ꓾ ꓢꓯꓼ ꓐꓶ ꓞꓳ ꓬꓲ ꓙꓳ ꓖꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓕꓲ ꓞꓳ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓮ ꓐꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓟ ꓠꓬꓲꓽ ꓗꓳ ꓚ ꓙꓳ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓔ꓿ ꓬꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓽ ꓮ ꓐꓲ ꓢ ꓟ ꓠꓬꓲꓽ ꓗꓳ ꓚ ꓙꓳ ꓥ ꓢꓯꓼ ꓐꓶ ꓞꓳ ꓟ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓣꓳ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓔ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓳ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓳ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓮ ꓐꓲ ꓥꓪꓽ ꓟ ꓠꓬꓲꓽ ꓗꓳ ꓚ ꓙꓳ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓣꓳ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓦ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓪꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓪꓴ ꓠꓬ ꓥꓪꓽ ꓮ ꓐꓲ ꓛꓳꓼ ꓟ ꓠꓬꓲꓽ ꓗꓳ ꓚ ꓙꓳ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓣꓳ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓦ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓵ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓛꓳꓼ ꓮ ꓐꓲ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓠꓬꓲꓽ ꓗꓳ ꓚ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓐꓶ ꓢꓯꓼ ꓟ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓣꓳ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓔ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓢꓳ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓴ ꓢꓯꓼ ꓢꓯꓼ ꓐꓶ ꓢꓯꓼ ꓗ ꓬꓰ꓿ ꓠꓬꓲꓽ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓔꓲ ꓔ ꓑꓳꓸ ꓢꓳ ꓡ ꓩ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓐꓶ ꓢꓯꓼ ꓙꓰ ꓢꓯꓼ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓗ ꓣꓱ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓮ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓞꓳꓹ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓔꓲ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟꓴ꓿ ꓡꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓔꓲ ꓛꓱꓽ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓢꓳ ꓪꓴꓸ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓟꓴ ꓢꓯꓼ ꓢꓯꓼ ꓐꓶ ꓫꓸ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓗ ꓬꓰ꓿ ꓥꓪꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓔꓲ ꓔ ꓑꓳꓸ ꓢꓳ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓥꓪꓽ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓐꓶ ꓩꓴ ꓡꓯꓼ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓗ ꓬꓰ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓔ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓐꓶ ꓢꓯꓼ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓞꓳꓹ ꓥ ꓟ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓢ ꓡꓲ ꓥꓪꓽ ꓛꓳꓼ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓢꓯꓼ ꓐꓶ ꓢꓯꓼ ꓬꓲ ꓙꓳ ꓖꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿